Akiro nuka aibok acolonin nes erai ainiŋosit na epol noi kotem lo Kabarwa ido Charles Salasa, lo da erai atupiton apolon lo ecoloŋ LC3, ŋesi da etoro nepone elapanator ituŋa akiro nuka aibok acolonin. Ibore aticepak eyauni atwanare kotoma adekasinei nu da epatana aitikitik. Ejai afain ebe arai edumuni ijo mam ibokit acoloni, 50,000. Arai edumuni ijo mam ibokit agonya, 30,000, arai mam ijo idukit agonya. Atandalo 10,000. Alimokinit eoŋ ebe kotos ajaut keda acoloni. Akoto eoŋ alimokin kesi ŋesi kes aremar eŋarinikin ekec lo etela kec. Arai ebuni etela ebala ebe isomautu nu, ejokuna kes asom kwana. Ido Stella Grace Akurut, amucalat na eyait etela lo Akuŋur etem lo Kabarwa eyatakinit aitacaun ebe etem nes etereikina keda atiokisio nu ebulon apakio nuka edou. Ido erai bo aibosit na epesikin atida, kacut etela lo Akuŋur, ibore ainakit ituŋa luipu kotoma ainapeta nuka acolonin etiono kicida aibok acolonin. Erai abeit ebe 90% na lupa kuŋur ejai aconis. People operate konye do echallenge acolonin. Sera di ituŋa etusoma adum kata reports ituŋa muogo. Nyes los ituŋa ayaŋare kec ebar ŋina toma. Masa aconis ne ejai chant da oboŋon. Ka da apason ebulon ne perito na aibok acolonin ebuni edou tiek na acoloni pop. Ka do bon aconis piny ne eŋaritor epesikin ne eŋaritor kopum na ne bakai sisi tapeleun. Erai ne epol eŋaroso mam ituŋa eperu se kwaikinai aibok acolon ne ekoto ti bala ti arai esululu arai nyo. Lo da etema James Oluka, apolon lo ecoloŋ NRM etem Kolir, ebe apugan naka NRM nesida ejaas keda ejaka luka etela lupac etolomuno ido ekotor ekec epelu. Aiyatakin aweare ejiri loka acolonin toma ocaloi kere ko district. Ireik ijo kotoma okalia luipu aŋer ituŋa aibok acolon. Akoto eoŋ ti na olot na ejaas itela. Adau apugan na NRM ainakin ŋol etela kere ejai kwana itela lu ijaanakini. Konye mam itela itupitos ekec epelu ejok. Akoto eoŋ ailip ikatelepak ŋul lu adumut arereŋ na adumun arereŋ na araun itela. Aboŋor itela kec aireikin akiro nu sanitation. Sanitation ŋesi ijopito iboro lu eroko anyatakin. Konye James Richard Omoding ne elomut ŋesi da etem lo Bukedea nes ebala ebe aila na ejai oni toma apak na kotoma alemar adekasinei nu ikopana elomutu kotoma akwap. Ekoto na aibok acolonin tetere ekobara ejai kwap. Na elomara po ibuni edou. Elelebar ŋon elosit nakipi nu ilosio naemar, ŋesi idilaritar ikopana adekasinei nu ipu. Kopekana ecoverage lo ejai is at around 65 percent. Apoloke bon 35 percent ŋes erai kopana erai ationis. Ainiŋosit na epol ŋes amamus keda aslabs. Naarai aslab epatana ijo aijojo lu da arai ililebuni acoloni. Naarai na da ilipitor bon arai kolo ejai erioŋet. Ituŋa lu epedori amunare asom. Aslabs otoma obel epatana ituŋa ŋulu agwelia ti epatana noi. David Wright Opus, TV East, ko Bukedea District.